Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat yang dia pung judul Kantong yang Baru, berdasarkan Lukas pasal 5 ayat 33 hingga ayat 39. Ayat perenungan ada di ayat 38. Tetapi anggur yang baru tu harus disimpan di dalam kantong yang baru ju. Sodara-sodara, katong ni wang bisa salah mangarti kalo kotong pung iman ni kotong hanya ukur deng kegiatan-kegiatan rohani atau kegiatan ibadah-ibadah sa. Semua yang kotong lakukan yang berhubungan dengan beribadah, bergereja tu perlu kotong mengerti dalam-dalam. Kenapa ko kotong harus beribadah? Kenapa ko kotong harus bergereja? Kenapa ko kotong harus berpuasa, berdoa? Sebab kalo kotong son mengerti dengan benar dan kotong lakukan hanya sebagai kewajiban, nanti bisa jadi beban untuk kotong pung hidup. Nah, jadinya kotong bisa pi lur-lur atau ondersuk orang pung keaktifan ikut kegiatan beribadah. Sama ke orang-orang Farisi yang lur-lur murid Tuhan Yesus dong ada puasa ko sonde, dan dong merasa dong yang paling suci su. Dan ais itu kotong bisa pi baomong, pi badodol tentang orang pung kekurangan. Betul, kadang-kadang banyak yang hobi ju untuk baomong orang pung kekurangan. Padahal Tuhan Yesus bilang, kotong tu harus bisa saling menuntun, saling merawat. Karna kotong semua ni son sempurna. Tuhan mau tu ada ketulusan waktu kotong jalankan kotong pung kehidupan beribadah. Jadi perumpamaan tentang anggur yang baru yang harus disimpan dalam kantong yang baru tu Tuhan Yesus ambil dari kebiasaan hidup bangsa Israel pada waktu itu, dalam perjamuan bersama dan dalam kebiasaan menyimpan anggur untuk menjawab pertanyaan orang Farisi tentang puasa. Tuhan Yesus mau bilang bahwa puasa tu penting, tapi penghayatan yang benar dan ketulusan untuk melakukan sangat penting, bahkan terlalu penting sekali, supaya bisa berdampak dalam hidup yang berbelas kasih. Setiap orang harus bisa menjadi sahabat bagi yang lain dalam menuntun, dalam merawat, sebab menuntun, merawat, dan berbelas kasih itu adalah bahagian dari ibadah. Ibadah bukan soal rutinitas, tapi nilai yang terkandung di dalam ibadah yang kotong lakukan, yang perlu kotong hayati dan kotong jalankan dalam kotong pung keseharian hidup. Jadi perumpamaan yang Tuhan Yesus bikin ni mau menantang orang Farisi dan para pendengar, bahkan kotong semua, supaya bisa merubah kotong pung cara berpikir yang sempit, supaya diperbaharui dan bisa mewarnai kotong pung hidup hari-hari. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.